سارے سرائیکی وسیب کوں سلام تھی ڳیا، دبئی سعودی والیاں کوں سلام تھی ڳیا، تے جیڑھے ویندے پن انہیں کوں ڈبل سلام تھی ڳیا۔ تہاݙے واسطے ہک مشورہ ہے کہ اگر تساں ونڄݨے دبئی، شارجہ، کتھائیں وی ونڄݨے یا سعودی ونڄݨے یا بحرین ونڄݨے، کہیں وی عرب ملک وچ ونڄݨا چاہندے وے، ہک کم کیتی ونڄو، تہاݙے وارے نیارے ہن۔ او کیا کم ہے؟ ایڈ سکھی ونڄو۔ فیس بک دے اتے ایڈ کیویں لویندی ہے، انسٹاگرام دے اتے ایڈ کیویں لویندی ہے، گوگل دے اتے ایڈ کیویں لویندی ہے۔ ہݨ تساں آکھسو اے تاں صلاح گھنے، ٻہوں آسان ہے، دبئی سعودی والے لیندے کھڑے ہن، لیکن تساں انہاں کنے پچھو، انہاں کوں رزلٹ کائنی ملدا، ولا انہاں کوں کہیں کنے لواوݨی پوندی ہے۔ ہے کہ استادی واسطے نا استاد دی ضرورت ہوندی ہے۔ تے تساں اگر اچھا کم کرݨا چاہندے ہو تاں تہاکوں استاد دی ضرورت ہوسی، تے تساں لازمی سکھ کے ونڄو، تہاکوں اتھاں کم ملسی اور سکون ملسی۔ تہاݙا دل آکھسی تساں دبئی سعودی رہ ونڄو، تساں ریال کماؤ، تساں درہم کماؤ، تساں بزنس کرو، کاروبار کرو اور گھر آلیاں کوں رڄاؤ۔ اگر تساں ایڈ سکھے بغیر ویندے پے وے، ایندی مثال ایویں ہے، تساں جوار کپݨ ویندے پے وے تے ݙاتری کپڑا تساں گھر رکھی ویندے وے۔ ہݨ تساں ݙسو اتھاں ونڄ کے تساں کیویں کپیسو؟ تہاݙے ہتھ چریج ویسن، تہاݙی ڳنڈھڑی صحیح کائنا ٻدھسی، تہاݙے ݙنگر بکھے رہ ویسن۔ تے ایہا مثال ایویں ہے، اگر تساں دبئی سعودی ونڄ کے مزدوری کرݨی، اپݨے ہتھ پاڑنے، تہاݙے ٻال بکھے رہ ویسن، تہاݙی فیملی بکھی رہ ویسی، تہاݙا مستقبل نہ بݨسی۔ تساں ترے چار سال اتھاں لا کے ولا آسو، اولاد ہک جو ترکا تھیا کھڑا ہوسی، کہیں کھاتے دا نہ، تے مالی حالات ہی ڈاؤن ہوسن۔ اوندے واسطے ضروری ہے جیڑھے دبئی ونڄݨا چاہندے ہن یا کہیں وی ٻاہر والے ملک وچ ونڄݨا چاہندے ہن، او ایڈ سروس سکھے ونڄن۔ ایڈ کیویں لویندی؟ ہݨ ایڈ دے وچ چار پنج چیزاں ہوندیاں۔ ہک، ایڈ جیڑھی ݙسے نا ایویں سوہݨی ہووے، ہاں چھک گھنے، ایجھی ایڈ بݨاوݨ آندی ہووے۔ ݙوجھا، 2 روپے لاؤ تے 20 روپے دا فائدہ تھیوے، ایجھی ایڈ ہووݨی چاہیدی ہے۔ تریجھا، کیڑھی جاہ تے کتھاں لاوݨی ہے، ایندا پتہ ہووݨا چاہیدے۔ ایندے واسطے میں ہک پروگرام بݨائے میں، اوورسیز ایڈ سروس۔ اے سارے پروگرام دا ناں ہے اوورسیز ایڈ سروس، کہ جیڑھے جیڑھے ٻاہروں ونڄݨا چاہندن، او مارکیٹنگ سکھے ونڄن۔ فیس بک ایڈ کیویں لاوݨی ہے، انسٹاگرام ایڈ کیویں لاوݨی ہے، گوگل تے ایڈ کیویں لاوݨی ہے، ٹک ٹاک تے کیویں لاوݨی ہے، اے سکھے ونڄو۔ اتھاں تساں بھانویں جیڑھے ویزے تے ہی ونڄو، بھانویں ڈرائیوری تے، بھانویں مزدوری تے، بھانویں جت تے، اے تہاݙا اپݨا ہنر ہوسی، اپݨا کم ہوسی، تہاکوں ایندا رزلٹ ملسی۔ تساں ہک سال دے اندر اندر اپݨے آپ کوں سٹیبل کر سڳدے وے۔ کیوں؟ ݙنگر ہی تہاݙے اپݨے ہن، گھا ہی تہاݙا اپݨا ہے، ݙاتری کپڑا تساں چاتے ودے ہو، تہاکوں پریشانی کائنی۔ اگر اے سکھ کے نہ ویسو تے دبئی سعودی تساں پہنچ ڳئے، چٹے کپڑے پا کے، پھوت بݨا کے، ولا تہاݙا حال ایویں تھیسی تساں گھا ہی کپݨے اور تہاݙے کنے ݙاتری کپڑا ہی کائنی۔ تے ایندے واسطے ݙو بندے حاضر ہن، ہک قاضی صاحب ٻیٹھے ہن، ہک نوید صاحب ٻیٹھے ہن۔ ڈیرہ غازی خان ونڄو تہاݙی مرضی، بہاول پور ونڄو تہاݙی مرضی، لیکن ایکوں کرو ضرور۔ کوݨ کرن؟ جنہیں دبئی سعودی ونڄݨے۔ جیڑھے دبئی سعودی والے ݙیہدے ٻیٹھے ہن، تساں کہیں کوں سݙواوݨے، تے تساں اونکوں پہلے بہاول پور بھیڄو یا بھیڄو ڈیرہ غازی خان۔ انہیں کوں آکھو، اے سکھ آ ولا پترا تے اتھاں کم کر، کیونکہ تہاکوں بہتر پتہ ہے اے شے کتنا ویلیو ہے۔ لہذا اے جیڑھا پروگرام ہے اوورسیز ایڈ سروس، ایندے وچ آؤ، شامل تھیوو۔ اچھا، اکثر لوگ بھرا گلہ کریندے ہن سئیں تہاݙی فیس بڑی زیادہ ہے۔ اے واحد پروگرام ہے جیندی فیس گھٹ ہوسی، ساریاں کنے گھٹ ہوسی۔ اوندی وجہ کیا ہے؟ کیونکہ میں اتھوں دے جیڑھے حالات ݙیکھ کے آیاں، میݙا دل کریندے کہ اتھاں بندہ ونڄے، زیادہ پیسے کماوے، لیکن محنت مزدوری نہ کرے، ہتھ نہ چریجݨ پوے۔ میں جتنے لوگیں کوں ملیاں، زیادہ تر دا انگلیں پھٹیاں ہویاں ہن، اتنا سخت کم ہے۔ تے اوندے کنا بہتر ہے تساں سوکھا کم سکھ کے ونڄو، اتھاں کنے ونڄ کے اپݨی مزدوری خود گھنو، اپݨے پیسے خود کماؤ، کہیں دے انڈر نہ ہووو، کہیں دی منت نہ کرݨی پووے، کتھے سر تغاری نہ چاوݨی پووے۔ اوندے واسطے تساں ہک شے سکھݨی ہے، ایڈ سروس۔ ہݨ اے لازمی نہیں لیپ ٹاپ تے، تساں موبائل دے اتے سکھ کے ونڄو اور تساں اتھاں ونڄ کے موبائل دے اتے کم کرو۔ تہاݙے بارے میں نمبر ہی مینشن کر ݙیساں، کمنٹ وچ ہی ݙسا ݙیساں، اوورسیز ایڈ سروس۔ اے لازمی کرو۔ فری لانسنگ، فری لانسنگ تساں کشا نہ کرو، جسٹ ایہو سکھو کہ دبئی سعودی ونڄو، پیسے کماؤ اور گھر والیاں کوں راضی کرو، تہاݙے وارے نیارے ہوسن، انشاءاللہ۔ پہلی تک، اڄ 22 تاریخ ہے، تساں پہلی تک ایٹ لیسٹ ایندے شامل تھی سڳدے وے۔ پہلی دے بعد ولا اساں ایندے دروازے بند کر ݙیسوں، بئی جیڑھے آ ڳئے ہن، ہنائیں دا ٹکٹاں لیسوں، ہنائیں دے ویزے لیسوں تے ہنائیں کوں بھیڄیسوں۔ ٻنہیں دے دروازے بند۔ پہلی تک آؤ، کل آؤ، پرسوں آؤ، ترسوں آؤ، ترتیب پڑھاؤ، بہاول پور آؤ، دیرے آؤ تے سفر دی ابتدا کرو۔ انشاءاللہ اللہ پاک چنڳا کریسی۔ انسان ہمیشہ نیت دا کھٹیا کھاندے۔ نیت چنڳی رکھو، رزلٹ ہی چنڳا ملسی۔ جزاک اللہ۔